Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai na yakavi ni siga nikua, sa oti qo na, sa veimama na walu ena siga Lotulevu mai Viti. Na ika20, 20 ni siga ni vula o Julai. Eda na sema sara tiko qo i Mataniwai, mai na yasana vakaturaga o Macuata. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na vakamuria tiko mai na porokaramu qo, porokaramu ni vula o Julai, se na vula icukicuki, na kena marautaki tiko na buiniga, se na ulu vakaviti. Lelevu na gone yalewa era sema tiko mai, so tale ga na marama. Siga Tabu qo ena sema tiko mai kina e dua na turaga, turaga ni Matuku. Qali karua, ena sema tiko mai kina na ulutaga tiko ga ni ulu vakaviti, e. Ka ni marau ni sema tiko mai qo na noda vulagi ena koro o, se ni tikotiko o Mataniwai, mai Vanua Levu. Eda na rogoca mada qo e dua na sere me tekivutaka na noda veitalanoa. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema rawa tiko mai ena siga vinaka oqo. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai kei na vakamuria tiko mai na veitalanoa e yaga, e momona, e kauti keda vata kece mai, vakauasivi keda na marama, vei ira na qase cake kei ira tale ga na gone yalewa, e. Da marau vakalevu ni vica na gone yalewa era se vuli tiko ena koronivuli veivakarautaki na secondary school, so tale ga era vuli tale tiko ga na koronivuli veivakarautaki na university. Rau le ruarua veitalanoa mai na macawa sa oti. Ulamila Naitini, sema tale tiko ga mai o koya mai Vanua Levu, kei na gone yalewa ni Namosi o Tarisi Roko Togolevu. Rau vuli ruarua tiko i USP, University ni Ceva, ia rau ulu buiniga tiko ga, e. E veivakayaloqaqataki dina ni da raica ni sa ra yacova dua na yabaki, sa ra tiko beka vei ira na digidigi me ra veisautaka na rairai ni uludra, se me ra vakamurimuria na veika e sa matei lelevu tu ena veika, ena monalivaliva me veisau. Ia, e ka ni marau ni da raica ni ra dua toka ga na nodra digidigi, ena nodra digitaka tiko ga na ulu vakaviti se buiniga. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai. Eda na rogoca mada na nodratou sere na matasere mai na Sekula, na Siga Damu a Vanua. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Da vavinavinaka na nomuni vakamuria tiko mai na program oqo. Ni yakavi nikua da na sema sara tiko ena koro Mataniwai, ena yasana vakaturaga o Macuata. E noda vulagi tiko ena yakavi nikua e dua na gone yalewa ka yacana tiko Anasimeci Vatusausau. Ia, ni se bera ni keirau tekivu veitalanoa ena siga vinaka nikua, ena macawa oqo e vica tiko na marama kei na turaga eratou matataka tiko na yasana vakaturaga o Cakaudrove, Macuata, Lomaiviti, mataka, Vakarauwai o Naitasiri, kei na Siga Tabu eda na gole tale kina e yasana vakaturaga o Lau. Ka ni marau ni ra levu sara era bole me ra gole mai me ra mai talanoa ena nodra, mai wasea tiko ga na nodra italanoa me baleta na ulu vakaviti se buiniga. Ia, ena vica na siga sa oti, au sa taura mai dua na imeli ni dua e taro mai, keitou sega tiko ni vakaitavi na marama se turaga mai na yasana o Nadroga. E dina taucoko e se bera ni dua e bole mai. Koya gona kina kevaka e dua na marama se turaga mai na yasana vakaturaga o Nadroga kei Serua, e rau bole me rau na mai vosa ena noqu vatavata, au na marautaka sara vakalevu, kena ibalebale sa da na umana kece vakadua na yasana e 14. Marautaka vakalevu ni sa ra sema oti mai na vo tale ni veiyasana, sa qai vo tiko ga o Serua vata kei Nadroga. Koya gona kina kevaka e dua mai Nadroga, gone yalewa ni Nadroga, e bole me gole mai, me keirau mai veitalanoa, au vakanuinui tu ni na sema mai, me keirau na veitalanoa. Sega beka ni macala era madua beka, se era sega beka ni doudou beka me ra mai wasea na nodra italanoa. Lelevu keimami veitalanoa tiko era tukuna me ra mai veitalanoa vata kei au. Na gauna sa mau kina na siga me keimami veitalanoa, era sega tale ni ra rawa ni ra mai veitalanoa se me ra vosa mai, e. Au kerea gona kina kevaka e tiko eso era bole ena rua na yasana o Nadroga kei Serua, kerekere me ra qai veitalatala ga mai ena noqu imeli na talanoawithdrt@gmail.com, se rawa ni ra private message ga mai ena noqu tabana ni veva oqo ni Talanoa with Dr T, e. Vakavinavinaka kina vakalevu, vuqa era tarogi au tiko mai se na cava e vakauqeti au meu digitaka na vula oqo me vula ni buiniga. Oqo e dua ga na vakasama e gole mai vei au ena vula sa oti, ena noqu sarava tiko na veitalanoa e dau caka tu ena monalivaliva. Levu na gauna e levu na ulutaga e sega soti ni dau veivakayaloqaqataki, dau wasei. Au mai nanuma na ulutaga beka ni ulu ena rairai kauti keda vata mai na marama kei na turaga. Ia au sa vakadinadinataka oqo, na macawa oqo me sa katolu ni macawa ni noda veitalanoa, sa rui totoka dina vakaoti, levu na wekada, vuqa vei ira au sega niu kilai ira, keimami sa mai sota ena ivatavata oqo, e. Levu sara tiko na yaca ra gole tiko mai, au vavinavinaka sara kina vakalevu. Na macawa ka tu mai, na otioti ni macawa ni vula Julai, e sa biu tale tiko dua na program ena Moniti me yacova na Siga Tabu. Totoka vakaoti na vo ni veimarama ena vo tale ni veiyasana, yasana o Bua, yasana Macuata, Kadavu, yasana tale ga o Tailevu, era sema tiko mai na macawa ka tu mai. Ia na macawa oqo, au sa biuta yani kina dua na kerekere, kevaka e tiko e dua mai na yasana o Serua kei na yasana o Nadroga, ena totoka sara ni mataka, ena sema tiko mai kina e dua na gone yalewa ni Lomaiviti. Sa na wili kina o Lomaiviti, ni mataka ena 8 na kaloko, ni qai sema mai kina na yacana o Marama Watkins. Ena sema mai kina gone yalewa ni Ovalau. Marautaka sara kina vakalevu ni sa na wili kece kina na vo ni veiyasana e Viti. Ia, da sega ni kila, de so tale ga na wekada mai Rotuma, au dau raica tiko dua na cauravou ni Rotuma, dau meke tiko ena Oceania Dance Theatre, dau totoka vakaoti na nona bui ni ga. Ke dua vei kemuni beka e veitaratara tiko beka i koya, ena Oceania Centre mai USP, ena daumaka sara totoka kevaka me na sema mai, e. Ia da na waraka mada na noda marama vulagi, sa yali tale na noqu ivatavata, baleta ni vaka e tatadredre tiko beka na nodra sema tiko mai, mai Macuata, mai Vanua Levu, e. Da na warai koya tale me na sema mai, eda na qai tomana na noda veitalanoa vata kei koya. E? Vavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni ena nomuni veitomani vata tiko mai kei au ena siga nikua. Dua tale na ulutaga au nanuma meu wasea, ni se bera ni sema mai o Anasimeci. Oya na nodra vakaulu tale tiko ga vakaviti, e vuqa na marama era tiko i valagi, e. Na ka oqo e tarai au sara tiko vakalevu, e vakaciriloloma vei au niu raica. Dua na gone yalewa e vakau mai na kena itaba, e sucu ga mai Australia, tiko mai Melbourne, Australia. E vosa tu ga vavalagi, ka taucoko e bula ga vavalagi, baleta ni a sucu ga mai kea, ka taucoko na nona bui ni ga e sa totoka. E tarai au sara ga vakalevu na ulutaga oqo ni na vanua eda sucu kina, se na vanua eda vakaitikotiko kina, e sega ni, i cava beka mo tukuna, it doesn't determine your decision to have the Fijian bui ni ga. Na gone yalewa oqo e vakadinadinataka ni sucu ga mai valagi, susu ga mai valagi, na nona bui ni ga e cokai drauna. Koya gona kina, au vavinavinaka sara kina vakalevu ira na vakau itaba tiko mai. Au veivakauqeti tiko yani vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai na noqu ivolamata, ni vakauta mai na itaba, so tale ga ra vakauta tiko mai na itaba ni nodra itubutubu, so sa ra vakacegu, ia era vakaraitaka tiko mai na itaba ni sa ra lai yabaki 80, se 85, era se utavi tiko ga vakaviti. Era digidigi tiko ga mera ulu tiko ga vakaviti, e. Totoka dina e so na italanoa au mai ciqoma tiko, koya gona kina au via vavinavinaka kina vei ira na veiwasei tiko mai ena ivolamata, e. Na kena ikatolu ga, au na vola tiko e dua na ivola vei iratou na marama eratou na vakaitavi ena noqu ivatavata oqo, kei iratou na turaga tale ga, sa gole tiko na veisureti vei vica na turaga me ratou na mai veitalanoa, era na biu tiko na nodra italanoa ena noqu ivola. Au nuitaka tiko ni na tabaki beka na ivola oqo ni se bera ni cava na yabaki oqo, ena ulutaga tiko ga ni qaravi ni ulu, e, na uluda, vei ira na marama, vei ira tale ga na turaga. Ena gauna makawa, eda na suka lesu tale ena gauna makawa, ena nodra raica na uludra, ka qarava vakavinaka, me qai gole mai vei keda na itabatamata, tabasaka yani ena gauna oqo, e. Me sa veitaratara tiko mai oqo na gone yalewa oqo, isa. Ei, meda na warai koya tale mada, me na tovolea tale mada mai. Io, vavinavinaka sara tiko vakalevu vei ira na gone yalewa, era sema tiko mai, lelevu sara era sema tiko mai Vanua Levu ena program qo. Sa nanuma tiko gona kina, rairai na veivula o Julai ena veiyabaki. Sa tekivu na yabaki qo 2023, me yacova na yabaki mai qo na vula tale beka o Julai, ena qai tuva tale tiko dua na ituvatuva vei ira na marama era na vinakata me ra na mai vakaitavi, kei ira tale ga na turaga, e. Totoka dina ni rawa ni biu toka e dua na vula, dina e so era na kaya me dua beka ga na macawa, se rua beka na macawa. Ia au nanuma, dua na vula e dua toka na gauna e balavu vinaka, gauna vinaka ni veiwasei, ni veitalanoa, gauna tale ga ni veikilai. Au kila ni macawa oqo vuqa vei kemuni o ni a vakarorogo mai ena nona vosa tiko vei keda o Sofi, o Sofi Fatafehi, na gauna oqo e vuli tiko o koya na koronivuli ni Dance Theatre. Na Dance Theatre ni Vou, ka vakaitikotiko e Nadi, e, ena gauna oqo. Da vakavinavinaka na nona mai vakaitavi o Sofi. Cava tale beka na vei iratou na le tolu ko eratou gole mai. Vakavinavinaka tale ga ki vei Paulo Gereti, ena vica na siga sa oti keirau mai tukuni tiko kina ena tikina o Naweni. Dina ni tiko na ulutaga me baleta na ulu vakaviti, curu tale tiko ga mai loma na porokaramu ni tukuni vei ira na luveda. Eda tiko tale ga mai Vanua Levu ena loma ni yabaki taucoko oqo, e. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei na vuniwai Paulo Gereti, ena nona wasea tiko mai o koya so na italanoa, talanoa makawa. Vakadua ga e dua na vula mai vei ira kece na vo ni vei tikina era dau digitaki me ra gole mai, e. Ia na siga ni mataka na wasea ni qo na porokaramu, ni mataka ena sema tiko mai kina o Marica, marama talei Watkins, koya na gone yalewa ni Lomaiviti, ena mai vakaitavi tiko. Na siga Vakarauwai, ena sema tiko mai kina e dua na goneyalewa ni Naitasiri, o Adi Kelera Cevalala. Rau na sema tale tiko ga mai kei na marama tinana, au marautaka vakalevu ni rau na dabe tiko mai vakaveitinani. Ia ena siga Tabu, ena sema tiko mai kina na turaga ni Matuku, Qalikarua, o Netani Coriakula. Ena siga Tabu ena 8 na kaloko ena gauna mai Viti, se 6 na kaloko ena gauna mai Australia. Ia lelevu tale tiko era sema tiko mai valagi, o ni na qai raica tale tiko ga na nodra poster ena biu tiko yani ena maliwa ni veisiga kece sa tuvani tiko qo me yacova ni cava na vula qo o Julai, e. Ia, sa veitaratara mai na noda goneyalewa qo mai Vanua Levu, kena ca ni sa leqa vakalevu na nodratou network. Au kila draki ca tiko beka mai Viti. Ia, sa na rairai sega ni vakayacori beka na neirau veitarotarogi ena siga vinaka nikua. Ia au marautaka mada ga ni da rawa ni da sema vata ena yakavi oqo ena noda mai veiwasei ena ulutaga ni buiniga. Kere veivosoti sara yani ni sa mai leqa tiko na network mai Macuata, sa sega ni rawa kina ni sema rawa mai na noda goneyalewa vulagi o Anasimeci Vatusausau, e. Ena qai tovolei me na qai digitaki tale yani dua tale na siga me na qai sema mai kina o koya, me da na mai veitalanoa ka veiwasei ena noqu ivatavata. Au sa na vakamoce tale yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kere veivosoti sara ni mai tao na network mai Macuata, sema tiko mai o koya ena koro o Mataniwai ena yasana o Macuata. Vakavinavinaka vei kemuni na sema tiko mai nikua. Dou bula vinaka Alisi Koroveibau, Peceli Qarikau, Lavinai Tamani, mo sa bula vinaka mai Nadi, Kelera Rogoruwai, Mere Vura, Ana Radiniceva kei Asinate Rasovo. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ia na se bera ga ni da mai cava nikua, au via vakaraitaka tiko ga qo e dua na salusalu, nodratou salusalu na kai Hawaii ena yanuyanu oqo. Keitou a tiko ena dua na conference ena neitou university nikua. Dina ni a dodonu me a cabe mai e dua na cagilaba, o Tropical Storm Calvin. Keimami waraka tiko me cabe mai, mani sega ni cabe mai. E levu ga mai na uca, sa mai malumu beka yani na kaukauwa ni liwa ni cagi. Keimami tiko tale ga na conference, ia sega ni keimami sota vakamatanavotu, keimami lai sema ga mai na mona livaliva. Ia vei keitou na vakaitavi, au vakavinavinaka kina ni soli tale ga vei au qo e dua na salusalu totoka sara. Qo e tali sara ga mai na senikau dina. Au vakaraica toka qo e vaka toka na orchid. Na qo e salusalu dina sara ga, e se ni da rai mai vakayawa, e vaka toka na rairai beka ni sulu, ena kena irairai, ia e totoka ni da raica ni vaka ga na senikau ga na orchid, vuqa vei keda eda kila e mai Viti, e ko na kena irairai, qo e salusalu dina, ka boi kamica dina sara ga. Ia, sa sema tale mai qo na noda goneyalewa ni Macuata qo, laurai na balavu na Robi Talanoa, me da vakabula mada vua. Na gone qo, isa, na gone beka ni Macuata era gone yaloqaqa, e? Laurai mada sa saga tale mo koya me curu tale mai. Bula vinaka Lena Ratu mai Daku. Vili Tati Raika, vinaka vakalevu na vakamuria tiko mai noqu porokaramu. Bula vinaka Pasepa Simmons. Ara na yadra Jim Delai. Sa dina. Vinaka vakalevu tau na dau vakamuria tiko mai na noqu porokaramu. Qo sa sema rawa mai qo Anasimeci, me sa da na vakabula sara vua, ni se sema rawa mo koya na nona network. Bula sia Anasimeci. Sa bula sia saka. Ia, rawa ni o vakabula mada mai vei ira na vakarogo tiko mai, ka vakamacalataki kemuni mada. Na, sa vakabula sia ti'o vei meu na to'oni ti'o mai na tara na visiga ni 'ua, vei na neru live, taumada na idavaini au ti'o, na yacaqu o Anasimeci Tikacu Vatusausau, o yau kitini Namu'a, Druadrua, ina 'oro Salevu'oso, au sa sucu susu tu ga na 'oro vaturaga o Mataniwai Bucisau. Na noqu 'oro ni vasu ga o Taveuni, Qamea ina 'oro Togo. Au Form 7 ti'o ina 'oronivuli o All Saints Secondary School, Labasa. Vinaka. Oi, raica, vinaka, vinaka vakalevu. Dou bula vinaka na sema tiko vakadra ina koro Salevukoso, ena yanuyanu o Druadrua, ena tikina o Namuka, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, ka sema tale qo koya i Qamea, sa dina. Rawa ni vakamacalataka mada mai na lesoni cava o taura tiko i All Saints, Anasimeci? Vinaka, o yau tara tiko na lesoni na chemistry, na biology, vata na food. Sa dina. Sa dina. Food and nutrition, home economics, e? Io, saka. Oi, na cava na vuna o ni digitaka kina na lesoni vakasainisi mo ni vulica, Anasimeci? Vinaka, na noqu digia na lesoni na sainisi, baleta e na sainisi e raba i levu, e. O ira ni cava vura ga na cava na arts, e dola vura ga na lesoni arai vei na arts, e dola raraba, baleta na chemistry vata na biology e raraba. Vavuna o ke digia ina na lesoni arai, me vaka ni o yau dei nasi, na noqu tatadra o yau na dei nasi, na noqu tatadra mai na noqu matavuvale, meu cakacaka ina loma ni ra ni o kavua, na flight attendant. Oi, sa dina, sa dina, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu Druadrua, na nomuni wasea tiko mai na tatadra kei na sasaga vakavuli, vinaka, vinaka vakalevu sara. Na nomu vuli tiko mai na primary school, na koronivuli cava ni a vuli kina, Anasimeci? Vinaka, na noqu primary school o yau ma vuli na Gigi Primary School. Mai na kalasi dua me yacova mai na kalasi walu. Au vuli mai na oronivuli, na oronivuli vaIdia. Noqu vuli mai na kalasi dua me yacova na kalasi walu, o yau e cega na yalewa ni Viti. Au qai veimaliwai tu vei edra, vata edra na noda vasu. Tekivu mai na kalasi dua me yacova mai na noqu kalasi walu. Dina. Ia na nomu vuli tiko ya na koronivuli, koronivuli ni Idia, vakacava na nomu ulu vakaviti? Me vaka ni ulutaga tiko na veitalanoa na buiniga, e? Baki vica o sa vakabuiniga kina, Anasimeci? Vinaka. Na noku buiniga ma sa tevu mai na kalasi lima me yacova mai na niua, noku vabuiniga, noku oti tu vabuiniga. Mai na kalasi dua me yacova mai na veimama ni tem ni kalasi lima, o yau ma sa oti bob cut. Ma sa noku otioti ga me ra na bob cut. Ma kai dua na siga sa ai vei au o marama tinaku me sa, o mo sa oti mada vabuiniga. Baleta ni o dau oti va bob cut, o rairai sara ga vata ga ni o sa yalewa balavu kai bob cut sa tagane sara ga. Ka sa kai nona vakasama ma marama na tinaku mo sa oti buiniga mada. Noku buiniga tu me arai me yacova sara ga noku fomu vitu tu e. O tia na sa kai dou ca eso na soko dou ca ina oro, dou matataini na oro mo buiniga. Na yabai sa oti ma kai ereere mai vei au o noku kasinivuli ni English. Meu matata ina na oronivuli ina na soko maca i Subrail Park, na soko ni Girimatia. Au matata ina na oronivuli mo lai speech vaIdia, baleta niu ilati o mai na vosa vaIdia. O yau lao sara tu ga baleta au maka sara ga ni va, au maka ni practice taina mai na noku speech. Vola ga mo dratou kau lai Subrail Park, kau lai tovola ina na noku vosa, lai vosa. O vaisulu vamasi, mas tovola ga mo na mo vaisulu vamasi, baleta nio ai Viti, tio vei ena, o tio vei ena buiniga, o kai lai vosa vaIdia. O sa mani vaisulu vaViti, vaisulu vamasi, kau lao, kau lai vosa. Kai bogibogi ni maca ina soko ina Siga Varaubua, kai bogibogi Siga Varauai sa kiri mai noku kasinivuli. Sa tovoloi Anasimeci, o io sa arua vei na speech. Na nomu speech ma lai cava na Siga Varaubua, o io sa arua. Sa boi vei nana i, sa asi e sara na noku lai o vuli na oronivuli vaIdia, sa arua sara vei na speech maca. Ma matai taina ga mai dua na kiti vuli ni vuli lea Sanatan College, ka me arua taina o yau, ka atolu sara o Labasa College. Sa totoka sara ga. Vinaka vakalevu na nomu digitaka e mo kila tale ga na vosa vaIdia, o vosataka tale ga na nomu vosa ga ni sucu, o kila ni kila na vosa vakabau, tiko tale ga na nomu vosa tale beka ga ni vasu, vei ratou na nomu vasu mai Qamea, totoka sara ga, vausivi tale ga ni tiko nomu tatadra mo nasi vata kei na vuka na waqavuka, vata e rua na tabana oqo o na sota tiko kina kei ira na tamata, se vacava Anasimeci, na duidui tamata. Io saka. Io. Me vaa ni da cakacaka vuraga na valenibula, eso na wekada na maka ni ila tu na vosa vavalagi. Sa na vuei edra vuraga me da ila taucoli na vosavosa, e so i da maka ni ila tu na vosa vavalagi. Da na kai vosa atu vei edra, sa ra ni vuei edra vuraga mai, dra na marau vuraga ni dra, ni o eda ila vuraga na nodra vosa. Sa vinaka, vinaka vakalevu Anasimeci. Totoka vakaoti na nomu veivakauqeti, e? Me da kila na veimataqali vosa kece ga. Kevaka e so beka na gone ra tiko mai Rotuma, vulica na vosa vakaRotuma, e? Ke o tiko mai Kioa, vulica na vosa vakaTuvalu. Ke o tiko mai Rabi, vosa vakaRabi. E, na levu ga ni vosa o kila na kena vinaka. Totoka, totoka vakaoti Anasimeci. Vakacava na gauna o sa koti kina vakabuiniga? Na cava e lako nomu vakasama ena digidigi sa vukei iko kina na marama tinamu? Vinaka, na noqu tevu buiniga mai na kalasi lima, au sa tovola vei nana. Nana, au sa maki sara ni kei talita ina na otioti. Sa vaka ga na matua lewa. Bata ni era sa ke akisi me ino ya, au sa maki sara ni ila o yau na baleta na buiniga. Laolao na kalasi walu, sa lai domo ni, domo na voro mai na koko, edra na noqu kasinivuli na Idia. Sa te, e vu, sa la, au sa lai moica voro mai e so voro na noqu itoani, e tou, e mami tio vata i na oro, me dra lai oti buiniga. E dra ko balavu tio, o koya lai moici edra vei ira me oti buiniga. O koya, ka e dua na vosa makete volo me vei au tinaku, na komu, na ra ni lai moica le, lai moica vei ira mai, na koi e dra na le dua na udolu na tamata, na e dra na lewa ko balavu. Nona tovola mai o marama tinaku na vosa arai, au sa kai vadinadinataina sara ga, au moica mai e so na noqu itoani mai All Saints, e dra na ko balavu tio, e dra sa oti vabuiniga. Arai sara ga. Vinaka, vinaka valevu Anasimeci, vinaka valevu na veivakauqeti, e, raica, sa lai vakauqeti ira tale na vo tale ni gone yalewa, e, me ra vakabuiniga tale ga, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na nomu vakaraitaki vinaka. Au kila ni na varogo tiko mai qo na, dua na ka au via tukuna vua, ena vuku ni nomu marautaka tiko nomu digidigi ni buiniga, mo tukuna vei na. Vinaka, na, e vaka ni o varogo tio mai, o vavinavinata ina na nomu solia mai dua na vaasamasia, vei na baleta tio na koku, e sa mai moica mai e so vei ira na noqu itoani, ko vavinavinata ina nomu taraca e tio ga na itovo vaaviti. Mo vulica tio ga na cava, na noda itovo vaaviti, na itau e. Vinaka. Vinaka, vinaka valevu sara noqu lewa, e? Vinaka na nomu vakavinavinaka vei nana, ni na nona digidigi, e? Me vukei iko mo vakabuiniga tale ga. Dua na ka na kena rairai vinaka, vinaka valevu nomu vakauta mai nomu itaba ni kua, dua na ka noqu marautaka vakalevu na nomu bole, mo mai vosa me daru mai veitalanoa ni kua. Na noqu raica na nomu itaba, dina ni osooso tiko mai na noqu vanua ni conference, au kila tiko, Anasimeci, e ni kua ena sema mai, au marautaka sara ga na nodaru mai veitalanoa ni kua, e? Ia, vakacava ni ko vakamacalataka mai, Anasimeci, ni o dua na gone o bob cut, e? Na nomu sa vabuiniga, bau so na bolebole, o lako curuma, so nomu itokani era ka tale, Anasimeci, lako mai me mai vakadre mada na ulumu, se me koti tale vaqo, so na bolebole vaya o donuya? Io, au dau raici edra na noqu itoani ni dau wela mai na kodra, e mo me perm, me lai straight. Au koya dau tu tu i vale, au sa koya dau boi vei na, na, o i vuraga de borai na koku, e? Au sa oca wale na buiniga tu boi, sa vaa na matua lewa. Kai boi tio, vaa me vaaoketi au tio ga mo nana. Na komu, se mani lei straight boi na kodra, se lei dodonu boi na komu, na rairai sia tio ga luvequ. E, sa dina sara ga. Totoka vakaoti, e, me vaka ni a dua na gone yalewa tukuna na veitalanoa i liu, nona ka o koya, qo na kemu idivi. E? Qo na kemu idivi, e? Vinaka vakalevu Anasimeci na nomu cibitaka tiko na nomu ulu vakaviti, na nomu buiniga, e na nomu vakaraitaka tiko ni dua na gone yalewa ni Viti, e? Ia, vakacava na nomu vosa ni veivakayaloqaqataki, so na gone yalewa ra vakarogo tiko mai na bogi vinaka ni kua? Dua na ka o via tukuna vei ira, e na nodra digidigi me ra ulu vakaviti, vei ira sa ra ulu vakaviti tiko? Io, saka. Saka, era ni tovola vei ira na dua na taro. O, e donu. Vei ira na so na gone yalewa ra vakarogo tiko mai qo. E, gone yalewa kemuni taba vata tiko. Dua mada na nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira me baleta na ulu buiniga. Vinaka, vei meu na noqu itoani varogo tiko mai na tara na misini ua. Au vaaoketi mai au me vaa na buiniga. Na buiniga, ni dua na yalewa e toori tu e dua na dra ni ko na buiniga. E na tarogi, na yalewa ni vei, na luvei cei, na vanua cava e lako mai ina. Ni na kovesu, na maka sara ni dua na tarogi o mai na vanua cava e lako mai ina. E na buiniga ni sa dua na yalewa sa suta ini e tu na buiniga arai. E na tarogi sara ga mai na, na camu o luvei cei, na vanua cava o lako mai ina. Io, ni dua na yalewa me wavo i bui tau. Me kei ko buiniga tu, e na, o ia na tauta na dre sara ga na mata ni tamata, na kona. O koya vauqeti mi au, na, e meu divi sara ga na buiniga. Me vei eda tu na ai Viti. Me vaka ni da sa tiko tu na dra ini bula na gauna i. E sa vakakisi sara ga na taba ya kiti me vaka me taba vata. Sa vakakisi na buiniga, sa kobalavu ga. Ko e vakalokaka teni meu nanu kito ani. Ani, me da tara tiko ga, me da tara matu tiko ga na noda itovo na iTau'e. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Anasimeci. Na vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na goneyalewa era vakarogo tiko mai, e tarai ira sara ga vakalevu. Ia, so tale ga na marama, noqu lewa Anasimeci, era vakarogo tiko mai qo. So ra tabata beka i nana, era vakaluveni yalewa tale ga vakataki iko Anasimeci, e? So na marama tina. Dua mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki, na vakavinavinaka vei ira. Vuqa vei ira era vakabuiniga tale tu ga na gauna qo Anasimeci. Vinaka, vei meu na marama tina, meu na nau, meu sarasara tiko mai na tara na visi ni ua. Au taumada au vavinavinata ina, nona meu se maroroi tiko ga na noda itovo na iTau'e na koda. Au vavinavinata ina, ni meu se vaacora tiko ga mo na noda itovo ma awa na iTau'e na buiniga. Ka vei miau na marama tina, vei edra na kiti makatu ni buiniga, edra se kobalavu tiko ga. Ni vosa vei edra, solia vei edra, ni eda na iTau'e, eda duidui me vei edra tani vei ira na tamata, mai na koda. E vaalevu na tamata na gauna, edra sa kobalavu wale ga, io eda na iTau'e, duidui me vei edra na koda, vata dua vei ira ga na noda bula smile. Arai, na koda lako vata na matada, na eda rairai, ke vata na matadredredre. Sa totoka, vinaka. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara Anasimeci, na nomu semata vata mai na matadredredre, wili vata kina na vakabuiniga, e totoka, rogo rau sema vata tiko. Io. Da vavinavinaka vei ira na marama tinada, so na noda bu, so na noda nei, noda nana levu, noda nana lailai, era vakarogo tiko mai qo, era vakabuiniga tale tu ga, e. Au marautaka vakalevu na nomu vosa ni veivakauqeti, kei na nomu vakavinavinaka vei ira Anasimeci, e. Ia, ni se bera ga ni mai cava na daru veitalanoa Anasimeci, dua tale na ka au via wasea vei ira na vakarogo tiko mai, noqu lewa, me baleta na bibi ni ulu vakaviti. Vinaka, na dua na ka ga meu vakaraitaka tu vei eda na iTau'e, vei eda na kuto ane, edra vakarogo tiko mai na bogi ni siga ni ua. Na koda, me baleta tiko na buiniga. Ni dua na yalewa, se dua na marama, me toka tiko mai na buiniga, ena ilai tani, me vaka ga au sa tovala mai mada, ena tarogi mai na cei tinamu, na cei nimu oro, na cei ni yavusa. Ti edra na kuto ani, meu tara matu tiko ga mai na noda itovo, na iTau'e. Sa gauna i na, me vaka na westernization, se na modernization, sa valekai eda tiko mai, sa leva sara tiko ga na noda itovo na iTau'e. Me vaka na buiniga, na noda itovo, na vatilou, sa maka tiko na noda isulusulu, sa maka. Au vauqeti meu na noqu ito ani, meu tara lesuvura mai na noda itovo na iTau'e. Me da taraca lesuvura mai. Vinaka. Sa totoka vakaoti Anasimeci, e? Au marautaka na nomu wasea mai ya, e? Ni na tabe mai dua na goneyalewa, goneyalewa vakabuiniga, e na tarogi sara ga mai, goneyalewa ni vei? O cei beka na turaga tamana? O cei beka na marama tinana? Oi, sa totoka dina na nona buiniga, e? O cavuta tale ga mai ya, na kena sa yaco tiko mai na veiveisau, dina taucoko Anasimeci, au vakadinadinataka. Na kena sa veisau tiko mai na isulusulu, e? Sa veisau tiko mai na itovo, e vaka mada ga na vakatulou. So na ka vaya, Anasimeci, e so na gone nikua, sa ra guilecava tiko na vakatulou, e? Sa ra tu cake tu ga mai vakadodonu, ra takoso sara, ra dabe tu beka e so era, sa sega na vakatulou, e? Ia au marautaka na nomu vosa ni veivakauqeti nikua ni lako vata tiko na buiniga, na matadredredre, qai lako vata tale ga na kena isulu e darami, kei na kena itovo tale ga, e? Wow, sa kamikamica dina na vakarogo talanoa vei kemuni, Anasimeci. Au vakavinavinaka vakalevu na nomu sema sara tiko mai Mataniwai, mai Vanua Levu ena siga vinaka nikua. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, e a tao vakalailai na nona monalivaliva na marama ni Druadrua oqo. Ia e dua na ka e veivakurabuitaki e yaco, e sema lesu tale mai vakasauri na neirau monalivaliva. Rawa sara kina vua na gone yalewa ni Druadrua oqo, vasu ni Togo, mai Qamea, mai Ca'audrove, me sema rawa mai o koya me tomana na nona talanoa rogorogosia ena siga vinaka nikua. Anasimeci, au kila ni vuqa na nomu itokani mai All Saints era na vakarogo tiko mai nikua, vaka tale ga kina eso na nomu gonevuli mai vei na primary school o ni a vuli tale ga kina. Dua mada nomu vakabula vei ira ena yakavi oqo. Ni oti oqo era na lai sarava na nomu video vei ira na nomu gonevuli mai All Saints, era nomu itokani mai na koronivuli o vuli tu kina. Vinaka. Tara na gauna se i mo va'abula ti'o vei meu na noqu ito'ani mai All Saints. Vei meu, vei ira ga na vuli oti, e va'a ni meu sarasara ti'o mai na gauna i, au sa va'abula se ti'o atu vei meu. Au sa va'abula ti'o atu. Kau va'anuinui se vei ira ti'o ga na qaravi tavi ni mata'a. Vinaka. E, sa totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara, Anasimeci, rogorogosia na nomu vosa vakamacuata ena siga vinaka nikua, rogorogo vinaka, matau, ka ra vakavinavinaka tiko mai na turaga na marama era sema tiko mai na nodaru veitalanoa nikua. Dina ni a tao tiko mai na noqu bose ni koniferedi, leqa na nomu network mai Mataniwai, ia daru sema rawa ena yakavi vinaka nikua. Kena ibalebale a dodonu beka ga me daru veitalanoa nikua, noqu lewa. Au vakavinavinaka sara kina vakalevu, dua na ka noqu marau na noqu taura na nomu itaba kei na nomu talanoa, kau tukuna sara yani me daru sema nikua, o vakaio kina. Au vakavinavinaka, au sa loloma sara yani vakalevu vei rau tata kei nana, kei ratou kece na nomu tacimu e vale, kei ira kece na nomu gonevuli mai All Saints. Au sa vakamoce yani. Vinaka vakalevu, Anasimeci. Vinaka, vinaka noqu lewa, moce mada. Moce. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Anasimeci. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, rogorogo vinaka dina, rogorogosia na nona talanoa mai na gone yalewa ni Druadrua, gone yalewa ni Salevukoso, ena yanuyanu o Druadrua ena tikina o Namuka. Vakavinavinaka kina vakalevu vei koya na nona sema mai, vasu ni Togo, ena yanuyanu o Qamea, ena yasana o Ca'audrove. Vuli tiko o koya ena All Saints Secondary School, Fomu Vitu tiko. Toka vinaka ga na nona buiniga, vica na nona itaba e vakauta tiko mai, au na qai biuta yani ena noqu ivolamata. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na marama tinana ena nona uqeti koya me kalasi lima, sa vakabuiniga tiko me yacova mai ena gauna vinaka nikua. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, me vaka ga na noqu itatau, ke tiko beka e dua na gone yalewa ni Serua se gone yalewa ni Nadroga Navosa, e na gadreva me keirau na mai veitalanoa ena macawa ka tu mai, ni qai semati ira ga mai vei au me na umana vata kece kina na 14 na yasana e Viti. Sa 12 na yasana era sa matataki oti. Ni mataka dua na gone yalewa ni Lomaiviti, Siga Vakarauwai gone yalewa ni Naitasiri, Siga Tabu eda na gade tale kina ki na yatu Lau. Au sa vakamoce yani vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitokoni mai, ni sa moce mada.